नमस्कार साथियो, जिʼयां तुसें सारें गी पता ऐ कि मेरी मित्र मंडली इक साहित्यिक क्रांति जेह्ड़ी ऐ, उʼनें इक पूरे हफ्ते दा कार्यक्रम दा खाका त्यार करियै हर रोज इक अलग साहित्यिक विधा च कोई ना कोई साहित्यिक रचना जेह्ड़ी ऐ, ओह् पेश कीती जंदी ऐ। ते अज्ज दा मंगलवार दा दिन इस्सै श्रृंखला च मुकर्रर कीता गेआ ऐ लेख और संस्मरण आस्तै। ते अज्ज दा लेख लेइयै थुआढ़े सामनै आवा करदे न इक बड़े अच्छे लेखक, खास तौर पर आलोचनात्मक लेख लिखने आह्ले आशुतोष पराशर होर। ते लओ, सुनचै आशुतोष पराशर हुंदी जुबानी उंʼदा एह् लेख। अज्ज में थुआढ़े सारें दे सामनै इक लेख प्रस्तुत करन लगा, जेह्दा सिरलेख ऐ, "अʼऊं लिखना की ऐ?" शुरू करने शा पैह्लें गै अस पूरी साहित्यक ईमानदारी कन्नै एह् मन्नी लैना चाह्न्ने जे अपने इस लेख दा सिरलेख असें जार्ज ऑरवेल दे लिखे गेदे मशहूर निबंध "वाय आई राइट" कोला लैते दा ऐ। अस इन्नी असानी कन्नै इसलेई मन्नी गे जे अस निं चांह्दे जे भविक्ख च कोई साहित्यक टास्क फोर्स असेंगी कुसै ग्रे जां ब्लैक लिस्ट च पाई साढ़े उप्पर बेइज्जतियें दियां सैंक्शनां लाई देऐ ते अस करलाई-करलाई हर दर जाई अपनी बेगुनाही दा रोना रोंदे रौह्चै, पर सुनै कोई निं। कोई आदमी लिखदा की ऐ, इक पेचीदा सवाल ऐ। एह्दा कोई सिद्धा ते सटीक जवाब होई गै निं सकदा। ते जे होंदा, तां बी अस थोह्ड़ी दिंदे, की जे शब्दें दा जाल बुनी सारें गी घरमुंडुऐ च फेरेआ नेईं, तां असेंगी साहित्यकार कुʼन मन्नग? केई सिद्धांत इस पर दित्ते गेदे न, पर साढ़ा इत्थै मकसद एह् ऐ जे इंʼदे चा केह्ड़ा सिद्धांत साढ़े पर लागू होंदा ऐ। किश लोक इसगी प्रभु दी माया मनदे न ते उंʼदा आखना ऐ जे कुसै दा लेखक जां कवि बनना पूर्व निर्धारित होंदा ऐ। इस च व्यक्ति दा कोई रोल नेईं, सब भागें दे खेल न ते सब कुछ जन्मजात होंदा ऐ। कोई ना कोई झलक बचपन च लब्भी गै जंदी। इस सिद्धांत गी वकीली तर्क देई नकारना साढ़ी व्यक्तिगत मजबूरी ऐ, की जे ना ते असेंगी याद आंदा ते ना गै कुसै बड्डे ने असेंगी बचपन च कीती गेदी साढ़ी कुसै साहित्यिक कारकर्दगी बारै असें सनाया होऐ। हां, अगर बचपन 40 बʼरें दा मन्नी लैता जा, तां असें पाला बदलने च कोई परहेज नेईं। अंग्रेजी च किश चिट्ठियां असें बापू होरें गी एह् सोची जरूर लिखियां हियां जे बड्डे होई इʼनेंगी "लैटर्स टू माई डैड" करियै छापगे, पर साढ़ा एह् सुखना सुखना गै रेही गेआ, की जे हर बारी बापू होर साढ़ी लिखी दियें नीलियें चिट्ठियें गी लाल करी बापस असेंगी गै भेजदे हे ते "Letters to dad", "Letters from my dad" बनी जंदे हे। दूआ, नमें-नमें नास्तिक होने करी इस सिद्धांत दा बरोध करना साढ़ा धर्म ऐ। इʼयां बी नमें कन्वर्टी ज्यादा कट्टर होंदे न। साढ़ा मन्नना ऐ जे ईश्वर, जेह्ड़ा सर्वज्ञानी ऐ, ओह् इन्ना भोला-भाला नेईं होई सकदा जे लेखन नेहा इन्ना खतरनाक हथ्यार अपने बरोधियें दे हत्थ देई देऐ, जेह्दा इस्तेमाल ओह् ओह्दे खलाफ बी करी सकदे। पर भक्त आखदे जे ईश्वर पक्का डेमोक्रेटिक ते सैकुलर ऐ। ओह् किश बी दिंदे बेल्लै आस्तक-नास्तक दा फर्क नेईं दिखदा ते ओह्दे साम्राज्य च अभिव्यक्ति दी आजादी पर कोई प्रतिबंध नेईं। पर जिस ईश्वर दी परिकल्पना धार्मिक ग्रंथ करदे न, ओह्दे च लोकतांत्रिक गुणें दी खासी कमी ऐ ते इसलेई जां ते ग्रंथ बदलने पौने जां ईश्वर। हून गल्ल करने आं लिखने दे पिच्छें दे वैज्ञानिक पैह्लू दी। पर समस्या एह् ऐ जे साहित्य च विज्ञान दी गल्ल करो तां किश लोक मत्थै त्रुड़ी पाई इʼयां घूरदे न जिʼयां उंʼदे यज्ञोपवीत संस्कार मौकै उंʼदे चनांत च कुसै विस्की मलाई उंʼदा धर्म भ्रष्ट करी ओड़ेआ होऐ। पर कुसै बी सवाल दा असल जवाब उसलै थ्होंदा जिसलै ओह्दे हर पैह्लू पर चर्चा कीती जा। विज्ञान दा मत ऐ जे प्रतिभा चाहे संगीत दे खेतर च होऐ जां कला दे खेतर च जां लेखन दे खेतर च, ओह् व्यक्ति दे जीन्स निर्धारित करदे न। बेशक ओह्दे अग्गें पिच्छें दा म्हौल बी अपना इक म्हत्तव रखदा ऐ। एह्दा मतलब ऐ जे लेखक दा पुत्तर लेखक होई सकदा, पर हर लेखक लेखक दा गै पुत्तर होऐ, एह् जरूरी नेईं। इस सिद्धांत गी मन्नना बी साढ़ी मजबूरी ऐ, की जे इक ते अस विज्ञान दे विद्यार्थी न ते दूए लेखक दे पुत्तर। पर किश लोक साढ़ा इस सिद्धांत गी बिना कोई सवाल पुट्टे दे हूबहू मन्नी लैने गी साइंसी फंडामेंटलिज्म आखी सकदे न। इसलेई इत्थें एह् बी मन्नना जरूरी ऐ जे इक थ्योरी ऐ, ला नेईं, ते एह्दे गलत होने दी संभावना बनी दी रौह्नी। जॉर्ज ऑरवेल मनदे न जे कलाकार ते लेखक दे अंदर इक अजीब इच्छा होंदी ऐ जो मरने दे बाद बी अपनी कला जां रचना दे राहें जिंदा रौह्ना चांह्दा ऐ। जित्थै आम आदमी दा जीवन इक काल तक गै सीमित होई रौंह्दा ऐ, उत्थै रचनाकार कालजयी होंदा ऐ ते ओह्दी प्रासंगिकता म्हेशा बनी दी रौंह्दी ऐ। तां गै सूर, तुलसी, शेक्सपियर जां टॉलस्टॉय बगैरा अज्ज दी पीढ़ी च बी किसै ना किसै रूपै च जिया करदे न। पर साढ़ा मन्नना एह् ऐ जे 13 दुहारें शा नौ नगद खरे। साढ़े कापीराइट पर मौजां बी अस गै मारचै, साढ़े पोतरू जां चड़ोतरू नेईं। मरने दे बाद जीने दी इच्छा साढ़े च बी उन्नी गै जिन्नी बाकी साहित्यकारें च ऐ, पर फर्क इन्ना ऐ जे अस जींदे जी बी उʼआं गै जीना चाह्न्ने। किश मनोविज्ञानी एह् बी मनदे न जे लिखने दे पिच्छें एकमात्र कारण अपने आप गी अभिव्यक्त करने दी लालसा होंदी ऐ। मनुक्ख समाजी प्राणी ऐ, इसलेई अपने भावें, विचारें ते सोचें गी दूए कन्नै सांझा करने दी ललक म्हेशा बनी दी रौंह्दी ऐ। इस सिद्धांत कन्नै निजी तौर पर असेंगी कोई समस्या नेईं, पर एह्दी ज्यादा जांच पड़ताल अस नेईं करी सकदे, की जे साढ़ा मनोविज्ञान दा ज्ञान उन्ना गै जिन्ना यूनिवर्सिटी ऑफ व्हाट्सएप ते फेसबुक दे प्रोफेसरें दा राजनीति पर। हर चीज गी बपार दी नजरें कन्नै दिक्खने आह्ले किश लोक एह् बी मनदे न जे लेखन इक व्यवसाय ऐ ते लेखक जां कवि पैसे कमाने लेई लिखदे न। पर लेखन गी बपार मन्नने च असें थोह्ड़ा अक्खरदा ऐ, की जे अगर एह् बपार ऐ तां म्हेशां डिप्रैशन च गै रौंह्दा ऐ ते एह्दे बपारी कुसै होर कम्मै च हत्थ नेईं पान तां ज्यादातर दे राशन कार्ड पर बिलो पावर्टी लाइन गै लखोए दा लब्भना। जित्थें तक साढ़ी गल्ल ऐ तां बिल्कुल साफ करी देना चाह्न्ने जे अस पैसे लेई बिल्कुल निं लिखदे, पर जे लिखने पर पैसे थ्होई जान तां असेंगी तराज बी कोई निं। इʼयां अस दिक्खने आं जे कोई लिखदा की ऐ, एह्दे पर केई सिद्धांत दित्ते गेदे न ते केई दित्ते जाई सकदे, पर कोई इक सिद्धांत जेह्ड़ा सारें पर लागू होऐ, शायद ना ऐ ते ना होई सकदा। धन्नवाद। उम्मीद ऐ कि अज्ज दा आशुतोष पराशर हुंदा लेख जेह्ड़ा ऐ, तुसेंगी बेहद पसंद आया होना। अगले मंगलवार इस्सै श्रृंखला च कुसै होर साहित्यकार दा लेख जां संस्मरण लेइयै थुआढ़े अग्गें फिर हाजर होगे। तदूं तक्कर देओ इजाजत। नमस्कार।